Indinde haaneena'o. Maccoon qoodiyoona kotteet uumiye shuuneena'o kuphphe boono dabbeemmoch Boongi kateme mikire kexo diganiite. Kafichochi yemeene shaddee baaroo tunet mashqaree baaroon kiinoona qocoon bekkiim hinnoona baaroch ubbichi iibaariyo qaammo tunon xallee dubbiye qeejjo arichiite. Kenaameche biishee irtuun kettiyoch qoceenallee kexena'on kuphphiyo qaammo tunon gawaatti dubbiye mikire kechi naayina'o shalligichiteete. Waama diggoona beetote oogeet no adee dabbechina'ot Kafi Televizhinoche goorosh qannitaaneena'on yecha giddet. Haaneena'ona tookki Tsiyoon Taaddel taane, tookki agabot. Shiichiyoona qamini haaneena'o hanno beshemmona. Dubbiyoch gawaate beet made aaphire shuuneena'o maayi bushaartunon xiishiyoch ooge heenechina'o tunon xallee dubbiye Biltsiginne paarti koore kexo arichite. Paartichi kocoon kuphphiyoona made aaphire gaacoona shuune yaweetoommoch digene yechiye shuuno gawaateeto tunon koore kechi wulleeno doono Afeeto Gebre Mikaa'eeli gettitone. Made aaphire gawaato maayoona bii qelloon hakkoch giibeet shuuraaro kuphphimo tunon biriit koore kechi wulleeno paartichi ikke gawaato tunoona gaminoona shuune beeto tunon gettitone. Beshoona wotta ejjoona gabexoona eeyoona meechi yeeyeena'on gamichoch barbare shuuraarena'o giibeeto tunon tiijjitone. Doono Afeet daakkoona paartichi kocoon kuphphiyoona madoch ceenni echet maayi gaacoona shuune yaweetoommoch digene yechiye shuuno gawaateeto tunon biriyoona ebino gamini daacho kobereeto tunon tiijjitone. Eb gawaato gaawe yeeyoon imo hakkim gaare gijjeena'on maachi yaroona daniyoona ooge daacho danete itone. Daakkoona yeeyoona yeetinoon diciyoch hakkim miinji mocee beche shuuno kuphphita dabbi beeto tunon doono Afeeti malletetone. Katamoch kotteet koridere uumiye shuuneena'o katamoch dicon shittiyoch heenechina'o tunon mikire kechi naayina'o gettiteete. Naayina'o kitaamito shuune beet barbare uumiye shuuneena'on guuddi qayeteete. Mikire kechi naayina'on yibbaatiyoona Salamoon Tasammi dabbimmoomon qanna'ito beete. Ero indo hanachi na guudda no beggetochena, ta halla aafina hanachi no ooge barti no beete. Hanachicho ta halla indom no beggetommoni andi taach beeti shalligo. Hanachi no beggetommon abo hizbo kindi ebin beggimmone wona. Halla amo shuune beete i beeton. Ikki keda orchi no kotetocha ibe bommo amo a ye shuune beeto i beeton. Halla begaano ariyaano noone. No ariyaano noone, no hizbo ariyaano. And shuuneeti xaa'oon hanaach guudda no beeggemmona. Ooget gaawoto ibero, ibero emirikkimmo ooget gaawoto tuneton ye no ciinneto, no shaetoch, ta beeggetoch. Bulle xaa'oche no beggete, ibe ommo uumiyo, showoch giigata, kaatere, dico no bekkihe, lewaxiyo no bekkihe, shaddon bekkihe, ibet shalligone tawana bet. Gommo baqqa shuune be shuuno haylon gaawetone. Koridere limaato ciinni i shuunemmona haylona emirikki shuunone. Ibere moocha bare bootoch Addis Abiyani, Jimmiyani, ETVna no ciinna beetommon, televizhiine meskooton no ciinna beetommon, noocho gaawe shuunone shuune i hammi i beetomoyo. Qayo no ciinnemmo ya'o shuune i hammi be shuuno beete. Asho aaf kuudoruppe igeta addebaabaye akkabaaboch neexe unkan makino quyo akkane xaa'one andi ya'o shuune igeta gaawe shuunona hamme be shuuno ciinneton gabinona shuune beete. Emirkim shuunone no ciinne. Gallet himmo. No beggetocha shatti akkabaaboch indo beteley koridere shuuno bara shuune beeto besho indo Addis Ababa likkona gaminocho gamino. Shuune yizeto gaaweto shuunecho andi no amma hano aroch bulla kice i shuune beeto, yitti beeto, kaame beeto, no ciinna beeto, shuune shuuno gaawoto, shuune beet shalligo gaawoto tunooni, shatta akkabaaboche no ciinneto, wotta aroche wotta noommona, zeere ke mooch batti batti, andi uucha geno, gutta geno yachet moone uucha geno bedda qannire, tamaaro aro giemmone, andi waabe masqarem ich tamaaro giemmone getet keto, ebichi gizera goch aabichi ebina bi shuune i waato ga diccito gaata, oogichi gallati moone iberocha shuune beeto. Hinua halla hinue beqat kollejo shuune shuuneena'o ta ciinnemmona oogeton emirki be shuuneena'o shuune beetete. Ebina bi qaxxali gaata hizbo noochone idaggafiye bi immi bet gijjocho azzanache bi ciinnemmo gaato emiriye ibet hassabo tawana beet. Unkan ebo mo ciinan taane aaf ibere moyocha hanache ciinna indom emirane tat Boonga alle taane ane tait. Guudda ta ciinne qayo giitida kaattona oogetone ta emirito. Ebi amone, macco noochone. Tawu taachone daamo qaawiye macco hi shuune belli ma shuuno taachone ina emiroona duppe be kuudoon amoon. Diich woyin dookkaacheemmon. Bulla macco bi beet be kaattoona yeshe i shuuno qaawiye. Ish mikire kechina hono tunemmona, beeti shalligo ebi ramba womochi gabbaye ibet shalligoni. Ta yechemmona amoone ashooni qabaloche jammari ina limaate huneetoon tamaarikko qaawiye, ginzaabe imo qaawiye, hasaabo shaddiyo qaawiye, hizbon ceeggi i woyayyo qaawiye. And ikke nitsinno geti gaata, lemsaale, an koridero shuuneetena, nitsinno areetoommoch aalle gaata, qoshaasho duppe gaata, gonde mootune gaata, ando gaawiyaache getone. Ebich amoone gaawo hizbono tamaarikko qaawiye, kindi shuune mono noocho taacho iibeeton ikkikke asho biqelqelloona arii'i shuunoch ammani bigi gaata, shuuno gaawe katemo dicciye iibeet shalligoota waana beeta. Saylem dubbiyoch 2017 maarenatoch aaf kechit shuuneena'on shuunet taate goreena'och wojjo ichete. Wojje icho goreena'o daggoch Tophiyon halloona maccon shittet gaacon imoch hakkiimmo tunon dubbiye public service ona ashgaanne uumiye koore kexo arichite. Haano dubbiye taate dane koore kechichone. Qoccito gaawi giddeemmone. Koore kechi ulleno doono Alemu Tashoomi biriitoomon aabigime Tophiye macceena'ochi woraafe taate public service ona ashigaanne uumiye koore kexo dongelle bi jiixiyo 2017 maarenatoochi bi kichiti wojjoona archittine bo'e xeppoona poolise goroye maachi ubbe sektereena'ochi qoppoona tachoona kaameti hinnoona giiti tunoon biriitoni. Doono Tashoom daakkona sektereena'ochi shuune qoppe gaaco taate gaaceena'o biretona echiyoche daakkona macceena'ochi gaachittinoona digaayoonon tachoochi biqoodo oogeti tunoono arichiitoni. Qoppe hinno konjiti baachutino daggoche macce gore uumiyo gore qocoon shuune tooce gaacen imo yame tooce daachoona gaachechina'ochi digaayoon digeniyoona eboomono kotte shuune iiqqoona bare shuune tooceena'ono daakkitoni. Dubbiye daggochi beeti goreena'o 43 shuune yungireena'ona 232 toociyechina'ona beeto tunemmona boshi daggoche shimitte shuune yungireena'ona shabaatte toociyechina'ona boono gore yamoon toociyoch boonoch beeti qannoona daachittino qoppeta archittinona wojjiyoch boono bedo bareena'ochi ayinoona shuunoch kuphe boono tiyemmocho tuniite. 2017 bajete natoch kicoona boono shuune tooco qoppet sektereena'o daggoche Saylem dubbiye mikire kexo, iiwe koore kexona katame uumiye koore kexona ikkoche keemoch beeti daqqoon yeshona archittinona xoofe wojjo icheti tunoono arichiite. Ebi shuune qoppe xooboch daneti Saylem dubbiye ende qeejechino doono Amanuel Ayeli qoppo toociyecho shuune yunguroona gore daggoch shuunoch tiijjimona iwech Tophiye hinnoon halloona maccochi tokki beemona ikkonoomi irtoon biishona kuxiyaani uumiyo xiishoona ikkochi shahaaniyo bareena'ochi kuphiyo tune gaaccemmo tunoono gettitoni. Doono Amanuel daakkona koteti qoppe baachuton ceechoch hakkaane goreena'ona toociyechina'ona eb irtoche shitte keyona shuunoon shittetona maccochi digaayo qaawemmi tunoono shalligichitoni. Shuune tommoch bekket shapoch qoppe hinno dabbeemmi tunon ariyoona bo'oona sheere xephona maccochi ceene gaacon qaawet gooroona xaa'onocha gaace imoch andi shiichi boono qanniyemmocho shalligichitoni. Kafi gude public service ashgaanne uumiye yaabe shiitache shuune ibaariyech doono Abiy Angami shuune yungireena'ona toociyechina'ona kociyoona goreena'on uumiyona qaawet gaacon maccoch imoch hakkiite itoni. Wojjeeti goreena'oche ikko tuneti Saylem iiwe koore kexo toociyechina'och goroch bedda gogoona shuune hakkoona gorechi yamoon shalligi toociye iiqqo bareena'ochi ariyoona shaahaniyo tun beddiye getona doono Abiy biriitoni. Wojjeetino daggoche doono Akililu Isheetina doono Asiraat Alemaayina gettitoomoni daqqidaqqoona beet koceena'on gaachoona gorechi gawaatoona gaboonon toocimmi hinneena'on konji ihaatiyoona shuune yawoon dabbi boono shuunoona archittinoona wojjiyochi boono beddito tunoono biriiteete. Boonoch ichet wojjoon 2018 bajete natoch kuphe shuune goroon uumiyoch boono yechiti yamoon toociyo hakkimmo tunoono biriiteete. Kottet koridere uumiye shuunon gorona toociyoch shuune beeto tunon Awuraddi kateme qeejo arichiite. Kateme beechina'o boono geddi beeti degoon kuphi dabbiye hone iteete. Belacho Belay. Beechino daggoche no ibbaatitino doono Abiyoot Alemna doono Adimaasu Woldina tunemmona boono mit qoyitona ebiye aaf katamoch kottet koridere uumiye shuuno gommon gamichona bekkebeet irton biichi bebi womon birit. Biraano tunete geton. Ikke katemo gaafchi i, tsadday i, wubeto quye ebi geti gaata, no tiwuldo, waam tiwuldoch tunebe noocho. Ooge xaqqami beet moone getone. Ebi tune qoodoch hin korider limato ikkinnoona bi gaacci beeto ta gibenochena getone. Ta ginizabochena ikkinno bi gaacci beeto gommo gamini gaata baatecho baatena miye, kaamelecho kaamelona miye, eb kaamele hayboche maccon quyehe getone. Guttinno wotta, biraano tune gaata, okke hach bedda ciiniya, gonde moono, gaawo moono, no katemo tunem, gaawo moon laye a shuunohon. Shaddolla and hinich batte shuuno bi gije beeto. Dag katemoch and shuuno shuunona wodde kateno shaddet moona beetote. Macajikkim kateme malkom bi bekki beet moone beeto. Katame qeeje kantibino doono Tareqeny Hayil bo qoodona ebi aaf kottet koridere uume shuunon timo tunita, and shitet hinnona barbare gafoch shuune beete itona. No kotta yagito noone, yaw, no macceena'on, no kateme qeejoch beet macceena'on, ceegide yibbatiyona, koridere gaace tommoch, boonishna tokki shallige, immo shallige, shaddew shuuno shuuneton, ebin no shuunetona, hadde ikkon kottato noone batte. Haddee ikkoon no kotteto aabine, Mahaal Safaroo gette beeto beete, Buubbi qaxanooch, wotta Fiqir qaxanoona, Besh Bayi qaxanoo gette beetonon, haddee ikko tune'a, kotta and ciichee toommooch no beeti daqqo beete, and wotta hin itto ciinni beeto, haddee guttee koorideroone. Ebi kooridero no shuunaa beegaaro, haddee ikkonno tiijjaa beegaaro, haddee guttonno giyaa beegaaro, maccoon ceegunane, maccoon ceeggide kooridere gaacee toommooch, halla kooridere shalligo amoone, kooridere gabo amoone. Ebi gaboon halla no maccee na'o aabichine itto ciinni beeto. Ebi gaboon wotta aabchaa no shigaata, aabchaa no shuune gaata, no katamoon shaddoo hakkiyoone. Kooridere gaacoon tatoona gaachoo hakkiyoone beeti shalligee ihaate on geddeton. Ebich beechina'on mulla and shuune beeti beechina'on geton. Ebich itto ciinni beeton qiddecho aalloone. Boono shinno gaddadiiti deto aalloone. Boono shalligoona, boono gaboona, tookkan no ahaa ihaatiya xoobochan no mashaamiti likkoonane. Boono qexon boono waaxxe beeton. Shuune beeti uumee shuunoona boono imiroon biriiti beechina'o. Kooridere uumee shuuno shiteti hinnoona bito ceemmooch dagoon geddi beetina'o tunoon biriitete. Na ebi aaf halla shiichino katamee qeejoonon daamee yibbaatitoona. Ikkinoono hin koorideroon ittishi dagoona tiijjibote. Taatiyaanon taachibote, no bi yibbaatiti kaattoone beeto. Arooche tiijji qinooche wotta ittich kexoon shaddiye. Gaawe malloona, gaawe kaattoona, shuunooch giijjibote beeti wochoon, katamee qeejo shuun beshiti hinnoone beeto, illa bechi hinnoon, ebichi wochoon yechaane shooraaro no geddaaro. Ne mo gijjoye shalligoone. Shalligoona dekke gaata, asho bi beeti bi aqim aqimoona saattafe getone. Shalligoona dekko qayi gaata, amoon biroobe ga waago aalla getone. Ebichi qoodoon no boone deggi beeto, no ga oobbe, amoone ittish irti beeto. Aachi boone, no aqimoone biichemo, amoone ittishino wotta biichemo, ebine no boone deggi beemo, gaawo moone, ebina qaxxali bee. And bedda shuune beeti kooridere uumee shuuno gommoon gamichee besheta kaamelena'o boona halliyo hakkim hayiboon kettiyooch heenacho tunoon katamee qeejee kantiibeno doono Taariqany tiijjitoona. Kaamele boocho xebboone. Hanno beeton katamoone. Kaamele boocho xebbemmona, qaawi yaani, hayibeena'o shaggi beetina'o beetete. Ashi kashee toommoocho tuneba, yaabe toommoochina'o tuneba. Ebi shaggi beeti hayibeena'on ikkino ketti ye getona kooridere shuuno. And la ciinot, tiinich daaggi gommoon ciinot, and biich wotta bi daakkem gommoon ciinot. Ebi gommo daakke beegaar, yeqqefech no indeena'o tuneba, doye kexooch hammi beeti, nallefe doyechina'o tunebeeta, booneshich daagget gommoona ba hammiyete getone, kaamele gommo keyachete getone. Lezi kaameloona maccoonon barbariitoone getone, ebi ikke gaacoone. Wotta ebi gaacoon wotta daamooch macco batti batti digeno biiqaawihe. Ta shuunaa beeto taachiye, hin gaaco taachoone. Meeti moone kooridero gaaci beeto. Baroo wotta maachi kechitina'o pilaanon qaaranneti kexina'o beegaata, pilaanona boono tateemmo boono arameemmo tuniyo. Ebi shalligoono imena, ebi shalligee likkoona boone shuune beeti deto beete. Yaw, hin shuunoono ciichi gaata, no gudooch moodelo tunem shuunoone beeti shalligo ta waana beete. Kafi gudooch moodeloone. Ikkino wotta hin booto itto ciinni beeto hin addebaabayochiya amarina Mikaa'eeli baaree kexo beddaana asho yeshe gafeti gafoone. Guttino wotta ebi gafeti gafeena'o meeti gooroon kexina'o andire yaano boono beeti akkabaaboone. And wotta hin koorideroona andireyemmina'one booneshi andire gaata likki nooche hin akkabaabo Merkaaton bi tuniyachem shalligo ta waana aalloone beeti mo beetone. Kantiibeno maccee dego goorooche goorooch gaminni beewon malletona. Baree qaxanoocho biichi noona shuuno kottemmo tunoono biriitona. Booneshina wotta gabaabaya. Hin kooridere xinse hasaabooch tuneba bari baree shalligee na'och. Shalligo booneshich choomi gaata shuunemmina booneshina. Amoona no megeemmo, amoona no megeemmo yaalla gatano. Lezi maccee na'och ginizaaboon immo qaawihe, macco ginizaaboon daamo qaawihe, bi daamito gubbo wotta tagbaaro bi giyemmona tooxoon kaatinegizoono ciinnemmo nooch maccoon gaawuchi ihaatiyo qaawihe beeti wocho ta waana beete. Baroo wotta and ebiye damba no yechemmina'o maasifaafiyoona yecheti akkabaabooch hammemmo noone. Fiqir qaxanoo beeton ciichito noone. Katamiya addebaabayo beetina'on ciichito noone. Maasifaafiyoona yechetina'och no hammemmo qoodooch, maasifaafiyoona yecheti no hammemmona hini temokkiroon daamo booneshin qaawihe. Mikaa'eeli Safaroo shuuneetuwaa moone, Mahaal Safaroo shuuneetuwaa moone, Fiqir qaxanoo shuuneetuwaa moone. Ebi temokkiroon booneshi daammi'i yaabechoo mi ihaati beegaar gallaame shalligoon immona boono akkabaaboon gaawe daqqoona shuunooch shalligo yesho booneshin qaawihe beeti wochoone ta waana beeto. Kafachoochi yemeenee shaddee baaroo tuneti Mashqaree baaroon kiinoonaa qocoon bekkiim hinnoona baarooch ubbichi iibaariyoo qaawamo tunoon Xallee dubbee qeejjoo ariichite. Mashqaree baaroon qeeci hinnoona baarooch hakkim ihaatiyoon mooshoo beeqiim kuxina'o danetoochaa gaddite dubbee taatee danee haanooch Beetelee mimmir. Kafi maccoona ooge xaa'ooche beeti yebeene shadde baaroo wee Mashqare baaroon dubbe daqqoona 18 Kafi taateena'ochi duukke xaa'oo wee Shooshamoogooch baarooch shiiche qannoona shuunooch gimo qaawimmo tunoon tiijit Xalle dubbe inde qeejecho doono Attirse Shataachi, ebi yaaf beeti gommirittoon biishooch qiicco giibeete itonem. Baaroo and beddaha beeti goorooch dubbe daqqoona baareemmoona macceena'ochi ikkittine qocoon kupphiimmo tunoon tiijit inde qeejechi noo, hadur qeeci hinnoona baarooch ubbiyoona ibaaree'oo qaawimmo tunoon mallate itonem. Dubbe Biltsiginna paarti gatte koore kechuulle noo doono Afeto Gebre Mikaa'el boo qoodoona qocoo turizimoona ikonoomich dicooch beet heenoo oogeto tunetoyich ebin kupphiyooch yaabechi noo ibaare heenoon taatoona keyoo qaawihe itonem. Dubbiyooch beeti shiiche qanne shuunoo bareena'och shaahaniyoo tune beeto tunoon tiijit doono Afeti, dubbe daqqoona geem baarooch indeena'ochi qoce maayi qannaye hinnoona macce daqqoona bekkeem mooyina'on ubba mashaamit hinnoona bekkiyoo qaawihe itonem. Dubbe qocoo turizimoona ispoorte koore kechuulle noo genne Worqe Welde Mikaa'el boo qoodoona dubbiyooch geem Kafi macce yebeene shadde baaroo kiinoona shafiroon quye shiijerooch bi besheemmooch yami shuune beetina'o tunoon biriyoona ubbe maccoo bi qoode heenoon kecheemmooch yechetonem wulle noo daakkoona. Baaroo 18 taateena'ochi duukke xaa'oo wee Shooshamoogooche kooti Boongi Shaambetooch beddaha shiisheena'ochi kiinoon amittinoona qocoon quyet hinnoona baareemmone itonem. Iyaate qoodechina'o baare hoogiyooch giibeet qannooch boonooch yechet wullittinon ciirooch beddaha taatoona boono kecheemmo tunoon qoyitoo immiteetem. Kenaa meche biishe iritoon kettiyooch qoce nalle kexina'on kupphiyoo qaawimmo tunoon Gawaati dubbe mikire kechi naayina'o shalligichiteetem. Ebi iritoon biishooch koonjoo immi shuune beeto tunoon dubbe nalle kexoo ariichite. Saamu'eel Qociti. Dubbe mikire kexoo beshet qemmina'och 4nne guude 12nne natti 41nne kote injoon bi gedoo shalligeehem. Ebi goorooch koonjoo immi bi qoppet gatteena'och ikkoo nalle kechi gawaate ripoorto tunemmona giddet ripoortoon tiimottiniyoona mikire kechi naayina'o qoyitoon immiteetem. Naayina'o boono immit qoyitoocha ikkikke kitaamteena'och kenaa meche biishi mooshoo gaamminoona bekke beeto tunoon gettiichi ebin kettiyooch qoce nalle kexina'on kupphiyoo qaawimmo tunoon shalligichiteetem. Wari goore shiijeroo tena bashitina'o boono qocoo wudi gooma beetooch tena qaabena'o boono qocoo shiijerooch boo besheemmooch geene ishoomooch torchi geecooch wodde heenoon daakki beet qoce nalle bitinet oodooch noo dubbiyooch qaabittinoona shawoo qemmooch taate guxoo sheere guxoo toomooch wodde shuunena okketeemmooch ooge heen iso bitinet oodooch ebi qoce nalle kexoo gaawucha bikaach baachen ukkooch yashuumo bi gimo gaata. Kenaa meche biishoon ciinnimona, ini kenaa naggoo no dubbiyoochi 568 kenaa meche biishoone giddeto. Aro ya 100 persento toochitone. Gina won gette moomon bare bare dubbiyo no waaya beeto ini qoce nalle keto netet botooch desh beeti gishiishe moona tii qini ooge gaf kiyoona taggeyoono shasho beddi beeto. Men giishe moo waaqi taggo bi beddimona macarashooch biisho biraam beet qumo beet qoodooch minalbaat qoce nallee keto beemmo gaata men gishiishi moon decha boonosh biishichikki asheenoo wodde woxxoocho giyaanoon woy biishoocho bedaanoon ikkikke tat beddi moon tachedano bonakkin qoodooch halla kenin dubbiyooch bi ebaare mooyo kupphita bi giyaanon bare boote xoni no waayabe qoodooche. Shoodona dicci beet buusheena'o kechi gaddoocheche beet mooyo halla no Tophiyeecho no shawoocho no Kaficholla gubbich shiijerooch maggemo waa beeten ta gabaa beeto. Ooge gico gicciqqina damba geppooche dubilla gede qinoona weemmone shattaanta beeto aro. Giisheche iritoona ebi yaaf non yooba non yaan yooba. Kenoochi iritoon meche haayan mechechi iritoon kexo haaye. Naacho nuucho miyaato xibeena'o shoobbiqqina wochi shuuniyeete. Amaate ta qeejjibona yan abbo ta qeejjibona ye ebi Kafi gaawe qoco. Ebi yoomi gaawe qocechi Kafi shawo beemi genjooch ande taato waane waati malloon baagaachoona lashwaammi shaceene beeto. Tiiti qoyiteena'ona echeena'och biriyoon immit dubbiye nalle kechi pirezidaante noo genne Raahel Takki ebi mooshoon kettiyooch qoce nalle kechi koceena'on kupphiyoona koonjo immi shuuneemmina'o tunoon gettitone. Kenaa meche biishon ciinnimona ila kenaa meche biishe echono amona la kawanne getu akkiyaache. Duwa be goora, la wot wotona keja daashoye geeno chicheta qoyi rambo tuna gaata nalle kechi chere da chutuna mo gutte kenaa mech songa awaachi. Tunaman wotta wond maddagit toomon andi gette qoce nalle keto koce gaata gubbich. Halee moon ke time ni shalligo gaabo beetonoch. Aroono tiimo tuneta ebi qoce nalle kechi ketoon koce toomoocho wonta keton koonjo immi shuunemmone. Shuune shuuraaroon daachechoo tuniyooch kitaamte maccena'o degoona dabbo ooge hinecho tunoono biriitone. Mooshe toommooch daakke biriyoonimmit dubbiye mikkire kechi inde yaa'aniye nooneno ooge tidoono Addeme Gebre Mikaa'el kenaameche biishiyoona ishita yaaphe qoodiyocha bekke beetire teen awaatattemmoch shalligichitone. Qaxaro genjiibeeta, shalligi wobete getiibeeta, gutta keejja boono shalligemmomoch iibeeta, shuuneebeet mooyina beete, gin andera areena'o andoona gabiniibe boono shammemmomoch boyoona biishiyooch hamoyeena, wondi getteet geenono tenaa ba barbare moono tenaa ba aro ciichebeech, asho biishiyaane gaata, asho sha'iyaane gaata. Ikkittinoona kenaamecho gette dolla, ya ikke asho getone, ikke akaalo getone, tookkire beemmomoch hallemmo gata gaawe beeti moo beete. Tune balli, iiqqee dambootone biichee boonoshi immona, dechi yaaphe qoodoocha beeti ritone niibeeta keeshi hammomo getone. Yaaphe qoodoocha beeti ritone ciinnimmona, ibero taatoona doonoona gennenoch taatoona yaapho qoodee beete. Taatoona yaapho qoodee beete. Doono baada hambone, gennoch ame shawo gennoch qaayaache beech shalligo deesh aalle. Doonoch alli wodde gijjo qaabeeto, gennech wodde gijjo qaayaache beeti mooyo aalle. I beeti mooyon daammi xiino qaawi. Taaton ciichiyaanon wodde xaa'ooch noo an wodde qayino waabeetone tu qoodooch binta gettaabeeto. Qayino waa beetone, ebicha shappe mooyina'o beetina'one, doonjono allito yerne, gennono allito yerne, yaaphono tookki gogonone boonoshi daneto, ebi yaaphon boono womiqqi iiqqeera boteneqqi bombi ishe gaata, yaaphon taatoona boono qoodeemmomoch, ciinnimmi kuxo hinich waati ciinnimmi kuxo, yaa koricho kooree beeto qeejjochiye, koricho kooree beeto desh beeti ashich tuneti qoodooch, are mooyon taaton daammi shuunoocha bee shappe mooyina taato gabbaye. Dubbiyooch toocit baajete natoch kobereet daachena'onuy kuphi dabbiyo qaawummo tunoon Addi dubbiye mikkire kexo digenite. Dubbiye mikkire kexo awuddinne guude 12nne natti 28nne kote injon geddite. Habtaam Wolde Sillaas xaa'oche shakki taanon qoccito gaawi giddeemmone. Mikkire kechi inde yaa'aniye nooneno ooget Takkaye Daraashi boo biriitoocha mikkire kexo macce keroobi tunetochi ubbe macce gaachittinon xiishiyooch koonji shuuno qaawihe getona. Ebicho ooget mikkire kechi heeno oogetone iitone. Ebichi xephona mikkire kexo bi qoco kiinona yiiphonon kuphiyona goge gaachittinon xiishiyo qaawummo tunoono biriitone. 2018 maare nachi time yamoon dubbiye hille yaa'aniye nooneno ooget doono Axinaafu Mashashina giddeta ooget mikkire kechi naayina'o waane qoyitoona shalligoona tiito tunemmona. Time yamoon mikkire kexo ceene qaaroona kachiite. Hille yaa'aniye nooneno boo biriyoona showe daqqoona kotteti biltsiginne kaattoon gaawe daqqooch bechooch mikkire kechi naayina'ochi heeno oogeto tunoono biriitone. 2017 maare natti shuune gawaatechina'ochi ripoortoona 2018 maare natti time yamoon giddeta mikkire kexona echoona qoyitoona giddeta ceene qaaroona kachiite. Giddeti ripoortoona goye gattoona ubbe maayi shaahoona uumiyo hektaaroona yamo 22,070.75 gawaato 22,129 hektaare barbare maayi shaaheena'ona gawaateeto tunoono ripoortoocha bireete. Iiwe gattoona macce tiqqe iiwe bushaarittino uumiyo hakketo tuno tiito tunemmona. Macce tiqqe iiwe bushaare gaachechi naayina'o waane bajete natoch gijje kichooch yamo 14,589,000 gawaato 13,527,360 tunemmona. Goppiye shunne biyye mashe wushiye yamo 25,000 tunemmona gawaato 20,000 tuno getteete. Goppiye shunne mashe wushoch kotet aacon ukkoona xallayona 29,600 gawaato 28,400 tuno sanadocha tiite. Toocit bajete natoch gaawe gawaato beeto tunemmona macce degoona barbare goreena'ochi degoona gaawe daach kobereyoono inde qeejjechino tiijjitone. Ebomono barbare yameena'ona kottet gofeena'ona tooceebe waat tunoono inde qeejjechino tiijjitone. Ebina mikkire kechi naayina'o waane qoyitoona echoona tiya biriyoona wochoona iicheta hanaachi mikkire kechi injo toocito tuno bireete. Oogeetina shuchchat noo adde dabbechina'ot hanachish qannit gore haneena'o ittosh dabbibe yagitina'on shaahiyeete. Haneena'on giddiyabe Tsiyon Taaddel yago qeddet. Echet noo adde qannayina'o dabbemmina'one ittosh beet beetoch gallam yago qaat.